這，芹菜。蒜仔。 該呢？ 韭菜，毋知麼个？ 韭菜，就韭菜。韭菜。韭菜。 韭菜。 韭菜。 係。 筷菜，有兩種話。 筷菜啊。 筷菜，有韭菜。 筷菜、韭菜。 係，兩種係。 哦。 這。 這，係吊菜。 吊菜仔，係啊。 對。玻璃菜。玻璃菜，係。大白菜。 係。 哦。 這係芥菜。 芥菜，係，芥菜。做粕菜个該隻。 係，做芥菜呀。 芥菜。大頭菜。 結頭菜。 結頭菜。 結頭。 結頭。 這。 蘿蔔。 蘿蔔，係。麼个？棗仔。 棗仔，做棗仔， 係，棗仔。棗仔， 棗仔。那你个棗仔， 棗仔，棗仔。棗仔，講棗仔。 棗仔。係， 該係麼？ 火龍果。 火龍果，講客話愛仰仔講？ 係，講客話愛仰仔講？ 講客話𠊎乜毋知愛仰仔講。 講客話𠊎乜毋知愛仰仔講。係啊。無人講，無人講火龍果个講法。 火龍果，火龍果。 火龍果，係啊。 係啊。 係啊。還有咧？リンゴ。 リンゴ。 リンゴ。 菜瓜。 菜瓜，菜瓜。 係，有很多包蕒仔。 包蕒仔？ 包蕒仔。 係生菜係無？包圓圓个， 生菜，對。 哦，包蕒仔。 包蕒仔。 蕒仔係麼个？ 蕒仔。A菜啊。A菜共樣。 哦，係哦，包蕒仔。 包蕒仔。 包蕒仔。 係，青椒仔。 青椒仔。哦。哦，花菜。白花菜。花菜， 係。白花菜， 白花，青花菜。白花菜， 青花菜。 青花菜，係，青花菜，哦。白菜，細白菜。細白菜。哦。還有幾隻？ 豆芽。 豆芽。芽，哦，𠊎知芽，豆芽。 芽，豆芽。 豆芽。哦。木耳仰仔講？ 木米，這當木米。 木米。 這當木米。木耳講木米。 木米。 對啦。 哦。哎喲喂，跳過，跳過。 這。 這，豆腐。 三角个豆腐。 三角。 三角个油豆腐。 油豆腐。 這生个豆腐皮，生个。 生个豆腐皮。係啦。生个豆腐皮。 這，粉腸你知ho。 粉腸。 哦。粉腸。 魚仔。 這 麼个魚？ 鱸魚。 鱸魚，哦，鱸魚。鱸魚。哦，係，發病个人食个咧。 係。豬紅。 豬紅。係講紅係無？紅。 豬血。 豬血，豬紅。豬紅。用紅， 紅色的紅。 豬，係。紅，哦。好。